Audjoûrdu, nos-èstans à Luxembourg. Nos-alans lîre èchone on bokèt da Jules Flabat, qui s' tite c'èst L'ome. Intrez, l'ome, èt boutez-v' à tauve. Nos pârtadjerans nosse bokèt d' pwin. Après, nos racontrans dès fauves. Vos dâmeroz vêcë dësqu'à d'mwin. Come vos-avoz l'êr naujë, l'ome. N-a dès longuès vôyes pa-drî vos. Vos nèyeroz tot ça dins on some. Au matin, quand vos v' dëspièteroz, n'ârans aprèsté dès frëmadjes, on lëte dë vén, dès novias pwins. Mins poqwè catchî vosse vësadje ? Vosse coutia a tchê su l' pavemint. Non, në d'djoz rén. Pace quë nosse vîye n'èst nén todë come on l' vôrot. Vos-avoz passé pa l' trau d' l'awîye, l'ome. Boutez-v' à tauve avou nos. Èt volà, c'è-st-on powème tot simpe da Jules Flabat, on-auteûr do Roman Payis, on Brèbonî, qui n'a rén d' malaujî, qui n'a rén d' grandiveûs, mins qui nos dit dès saqwès qui, por mi, sont fwârt importantes, come sawè choûter one saquî, èt lî fé bon-aconte, bin l' riçûre, nén trop d'mander dès quèsses, èt comprinde lès rèsponses, minme quand ç' n'èst qu' dès d'mèyès rèsponses. Asteûre, nos-alans sayî d' discomèler one miète, come dji l' fé à chaque côp, ç' qui pôreût awè di malaujî, surtout po lès djins qui n' sont nén afêtîs à lîre do namurwès do Nôrd, do namurwès do Roman Payis. L'ome, c'èst l' tite. Intrez, l'ome, èt boutez-v' à tauve. Dji pinse qui tot l' monde comprind. I-gn-a dès places qu'on dit al tauve. È l'Ârdène, on prononce tâve, à Lîdje tåve. Mins c'èst todi l' minme mot. C'è-st-one tauve qu'on s'achît autoû po mougnî on bokèt, bwâre on vêre, ou raconter dès fauves, come on va l' vèy vêci. Nos pârtadjerans nosse bokèt d' pwin. Cès djins-là n'ont qu'on p'tit bokèt d' pwin à mougnî, mins i vont pârtadjî avou ç't-ome-là, qu'on n' conèt nén s' no, èt qu'èst arivé vêla, èt qu'on l'a priyî al tauve. Après, nos racontrans dès fauves, come on l' faît sovint al chîje. Dès fauves, dès-istwêres. Vos dâmeroz vêcë dësqu'à d'mwin. Â, vêci c'èst l' momint do dîre one saqwè qu'èst vrémint prôpe au walon namurwès do Nôrd, do Roman Payis, c'èst qui, à Nameur, à Lîdje, è l'Ârdène, on dit dès i èt dès u, qui vêla i dîjenut dès ë. Mètans, vêcë, vêcë dësqu'à d'mwin. Qu'à Nameur, dins l' namurwès d' Nameur, on dîreut vêci jusqu'à d'mwin. Mètans, al place di dîre dissus, i dîrint dëssës. Èt sovint, quand i scrîjenut, i mètenut dès p'titès boles au-d'zeû dès e. Come à Lîdje, on-z-è mèt au-d'zeû dès a, zèls i lès mètenut au-d'zeû dès e, c'èst ça qui sovint, po rîre, i dîjenut qui c'èst dès Mickey, cès e-là. Oudôbin, po bin mostrer comint ç' qu'i prononcenut, al place di mète dès boles au-d'zeû dès e, i mètenut deûs ponts, ou i mètenut dès e clintchîs, hin, clintchîs, italiques, si vos v'loz. Ça, c'èst l'acsint tipique do Roman Payis, do namurwès do Nôrd. Vos dâmeroz, vos dwâmeroz, à Lîdje, on dîreut vos dwèmerez, vêcë dësqu'à d'mwin. Cit-ome-là n'èst nén seûlemint priyî à mougnî èt à bwâre on vêre èt à choûter dès fauves, il èst priyî à dwârmu èto. Come vos-avoz l'êr naujë, l'ome, naujë, naujî à Nameur, nåhî à Lîdje. Come vos-avoz l'êr naujë, l'ome, n-a dès longuès vôyes pa-drî vos. Cit-ome-là, il a bramint roté, bramint bèrôlé, on n' sét rén d' li, i n'a pont d' no, on sét djusse qui c'èst l'ome, on sét djusse qu'il a dès longuès vôyes pa-drî lë, èt qu'il a dandjî d'on bokèt d' pwin èt d'on lét po dwârmu. Vos nèyeroz tot ça dins on some. Au matin, quand vos v' dëspièteroz, hin, donc dispièteroz à Nameur ou à Lîdje, c'èst duspièrter qu'i fèt è l'Ârdène, quand vos v' dëspièteroz, n'ârans aprèsté dès frëmadjes, frëmadje ou fromadje, fromadje. On lëte dë vén. Â oyi, lès in, i lès prononcenut én, én, dë vén. On lëte dë vén, dès novias pwins. Mins poqwè catchî vosse vësadje ? Vosse coutia a tchê su l' pavemint. A tchê, c'èst li participe passé do vèrbe tchêr, qui à Nameur on dîreut tchèyu, ou toumé, èt à Lîdje on si sièvreut pus rade do vèrbe toumer. Il a toumé su l' pavemint, si coutia, si coûtê. Non, në d'djoz rén, ni d'djoz rin, pace quë nosse vîye n'èst nén todë come on l' vôrot, come on l' vôrot, come on l' vôreut, come on l' vôreûve, c'èst li condicionél, come on l' prononce vêla è Roman Payis. N'èst nén todë come on l' vôrot. Vos-avoz passé pa l' trau d' l'awîye, awèye à Lîdje. Li trau d' l'awîye, bin, tot l' monde comprind bin ç' qui ça vout dîre. C'è-st-on p'tit trau, èt don, quand on passe pa l' trau d' l'awîye, c'èst qu'on-z-a passé pa dès lêds momints. Èt qu'on-z-a chapé, mins tot djusse. L'ome, boutez-v' à tauve avou nos. Boutez-v' à tauve ou mètoz, mètoz-v' al tauve, mètoz-vos à tauve avou nos. I-gn-a on bia vèrbe avou ça, c'èst s'atauveler. S'atauveler, c'èst si mète al tauve. Vêci i dit boutez-v' al tauve, à tauve avou nos. Volà, c'è-st-on powème tot simpe, dji pinse qu'i-gn-a rin d' malaujî à comprinde là-d'dins, mins dji trouve qui c'èst fwârt bia pace qui ça dit dès bèlès saqwès avou dès mots tot simpes. Dji vos r'trouverè d'mwin, èt dji n' sé nin co èwou-ce qui dji sèrè.